A hakaono me te peau iho i te tau tumu hana e hakakotia nei i te fae hamani tuaua. Te patu no tenei ava hou. Te patu no tenei ava kakiu. Te tau eo pohoe ke. Te tau eo maohi. Te ite numera. Te ite viiatumu. Tuhuna fenua pohoe. Te ite haaenata. Te ite fenua. Te pohoena motuhana. Te hana haatiki. Te tani eka. Te tuako. Te ite hana. A hakaono me te peau iho i tena tau tekao, no te hana hou, no te haakoana i te DNB, te hamani haunu i tuaua. Te ASSR, te haatia tohutina i te ite ture uapu a te fae hamani. Te B2i, te hamani no te haatia tohu te ite oouia me te oouia aveteao. Te tohu ua A2, no te ite o te tau eo peetani, paniora, porutia, kina, me te eo maohi. Te haakakai no te hana haviko. A tiohi toitoi i te tau tapapatina hana Tamatoa no tenei po e fa. Hora 8 tihe i te hora 9, te patu no tenei ava hou. Hora 9 tihe i te hora 10, te ite haaenata. Hora 10 tihe i te hora 11, te pohoena motuhana. Hora 11 tihe i te hora miti, te hana haatiki. Miti tihe i te hora 1 oatea, te kaina kai. Hora 1 tihe i te hora 2, te ite viiatumu. Hora 2 tihe i te hora 3, te tuako. Hora 3 tihe i te hora 4, te tuako. Po e fa, po te po te hamani a Tamatoa. E aha te hana a Tamatoa po e fa popoui? E hakako ia te patu no tenei ava hou, te ite haaenata, te pohoena motuhana, me te hana haatiki. E aha, me te hakakotina ite hana po e fa i te oatea ahiahi? Aoe, ae he hakakotina ite hana. A haahakatu i tenei mou ponateao. Po e fa, e hakako Tamatoa te patu no tenei ava hou, te ite haaenata, te pohoena motuhana me te hana haatiki. Mea a, ae he hakakotina ite hana. E aha te haahakatutina o tenei mou ponateao? E haafiti pona tenei mou ponateao. Te hana e hanatia, ma te too atu i te po e fa e, me te peau i te hana a tihe mai. E aha te mea ke? Po e fa, e hakako Tamatoa i te patu no tenei ava hou, te ite haaenata, te pohoena motuhana me te hana haatiki, e hana e hanatia. Ae hakakotia te ite hana, e hana ae hanatia. Oia nei te hakatu ae he. I vavena o te tau ponateao i tuu ke tuu ke tia, a hakaono mai i te tau aveteao hei. I te a tapu a tihe mai nei, e haatia tohutia te ite numera a Tamatoa. Oioi, ae ia e hee io te fae hamani, na te mea, ua koana ia i te mate. A tiohi toitoi na tipapa hamani a Tamatoa me Tiare, me te peau i te tau numera i koana. Ta Tamatoa ite numera, 8 me te hope i una o te 20. Te ite haaenata, 14 i una o te 20. Ta Tiare ite numera, 17 i una o te 20. Te ite haaenata, 8 i una o te 20. A haahakatu i te tau numera tenei mou toiki hamani. I una atu te ite numera a Tiare i ta Tamatoa. I una atu te ite haaenata a Tamatoa i ta Tiare. No te haakanahau atu i ta aua numera, e aha ta Tamatoa me Tiare e hana hakaua atu? E haamau koekoe Tamatoa i ta ia tau teao ite numera. E haamau koekoe Tiare i ta ia tau teao ite haaenata. E aha ta Tamatoa me Tiare e hana no te haameitai ae i ta aua tau? Ua itea nei oe e aha ta te tau tumu hamani e peau i una o ta oe hana. A oho te ii, e a koana te meitai nui.